Цул тӀаьхьа 35-гӀа йолу Ӏамал ва азкару ссабахьи вал масаъ, Ӏуьйран-суьйран деш долу азкараш дешар, чӀогӀа коьрта дара уьш. Тахана къаьсттина вайн нахана юкъахь, эр ду-кх вай, лелаш долу хьолаца хӀетте а дара иза чӀогӀа къаьсттина коьрта. ХӀунда дара аьлча, бӀаьрг хилли, хьагӀ хилли, бозбанчалла лелийни, чу жин даьлли, арадаьлли, тхов тӀехь хӀоа карийни, вукхахь мас карийни, хӀоккхахь мохь карийни бохуша, цу хӀумашна тӀаьхьа а делла лелаш долчу вайна чӀогӀа коьрта дара Ӏуьйран-суьйран доьшуш долу азкараш дешар. Цу Ӏуьйран-суьйран доьшуш долчу азкарийн дозаллах вайга дерриге билгалдаккха а лур дац, иза дукха деха ду, хӀокху дарсехь вайга и дерриге билгалдаккха лур дац. ХӀунда аьлча цу азкарашна юкъара хӀора а аьлча санна, ду шен дозалла вайн пайхамаран хьадисашкахь билгалдина. Ахь, масала, «Бисмиллахиллази ла ядурру маъа исмихи шайъун фил арди ва ла фис-самаи ва хӀуа ссамиъул Ӏалим». Кхузза ахь алахьа, хьайн паргӀат, хьайн корта айббина дӀалелар ву-кх хьо. Тахана цхьана къовзош йолчу хӀумано, боьха хӀумано дӀовш тоьхна, жӀаьло катоьхна, цхьана кхечо къовзийна, цхьа цу тайпа йолу хӀума дуй, хьуна нислур дац хьуна. Хьайн корта айббина, хьайн дог вовха дӀалелар ву-кх хьо. ХӀара пайхамар бохуш долчу кху дешнашах тешаш волуш, ахь кхузза и тахана аьллехьа, хьуна хила йиш яц хьуна цу тайпа дерг. Ахь дӀавижале Аятул Курси, я «Ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва хӀуа Ӏала кулли шайъин къадир» бӀозза ахь тахана Ӏуьйрана и аьллехь, хьайн корта айббина лелар ву-кх хьо, тахана хьуна хӀокху дуьненна тӀехь мел волу бозбанча вовшах а кхетта, хьуна бозбанчалла дан гӀортар цаьрга далур ма дац хьуна. Хьуна бозбанчалла цаьрга далур дац хьуна. Хьуна цунах хир йолу ялланаш уьш ца дуьйцу вай. Иштта кхидӀа дех. Иштта и азкарашна юкъара ахь схьалаьцча, хӀора а бохург санна церах долуш долу дикалла, церах долуш долу хьуна дуьненан пайданаш, эхартан дерш вай ца дийцча, хьуна дуьненан пайданаш церах дукхах долчех пайхамаран хьадисашкахь билгалдаьккхина ду. Аццул деза долуш долу, аццул вочех хьо ларвеш долуш долу азкараш дуьту ахь. Масала, кхин цхьа коьрта масаллин дерг вай далийча. Стаг цхьа бала болуш волу, шегахь цхьа бала болуш волу стаг гича деш долу доӀа ду-кх: «Алхьамдулиллахиллази Ӏафани мимма бталака бихи ва фаддалани Ӏала касирин мимман халакъа тафдила», аьлла. Кху Ӏуьйрин-суьйрин долу азкарш юкъара дацара иза, вай хьалха а дийцира. И доӀа ахь дича, масала, ког боцу стаг я хьуна, хьайна дуьххьара ког боцу стаг ма-гиннехь, ахь и доӀа динехь, хьайн паргӀат вехар ву-кх хьо дуьнен чохь, хьо ког баьккхина Дала зуьйр вац хьуна. Куьг доцу стаг ма-гиннехь, ахь и доӀа динехь, хьайн паргӀат вехар ву хьо кху дуьнен чохь, хьо куьг даьккхина Дала зуьйр вац хьуна. Вай хьалха а дийцира, ца хезначарна а юха а кхала далийта, хьахо догӀу вай, вайна хилла йолу коронавирус, вирус яьржинчу хенахь, и вайна йолаеллачу хенахь, Францехь вехаш вайнех цхьа вахархо вара-кх видео, дуьххьара цуьнан видео яьржира-кх дӀаса, ас вай хьостан чу а йиллира иза. И кхетта, и коронавирус кхетта волу. И дуьххьара и га ма-гиннехьа ас хӀара доӀа дира. Со цул тӀаьхьа дог вовха вара-кх, корта айббина лелаш а вара-кх, суна билггал хаьара-кх, дог тешна вара-кх со. Коронавирус сайна кхетар яц аьлла, суна кхета а ца кхийтира-кх иза. Со цунах цхьа мискъал зарратал бете хӀума йиллина а, я куьйга хӀума йиллина а, я куьг цӀандина а, я и диларца цӀандина а, вуьшта цӀандарам дуьйцур дац. Цхьа мискъал зарратал барамехь цуьнца ларвелла а вац-кх со. И йолчун юххе ца воьдуш а ларвелла а вац-кх со цу коронавирусах. Амма суна кхета а ца кхетта, я кхетар яций, ас дог вовха, дог дуьззина, дог тешна долуш боху хӀинца а, суна кхетар яц-кх иза. ХӀунда кхетар яц? Ас дуьххьара и га ма-гиннехь и доӀа динера. Иштта, иштта и доӀанаша новкъа волуш деш дерг, новкъа воьдуш деш дерг, хьо цхьана хӀуманна тӀе хиъча, масала, машенна тӀе хьо дӀаволалуш деш дерг, буьйсанна дӀавуьйшуш деш дерг, хьо цхьана хӀусаме вахча деш дерг, хьо базар юкъа воьдуш деш дерг, масане ду уьш. ХӀокхахь хьахийнарш деккъа Ӏуьйрин-суьйрин дешаш делахь, уьш ша чӀогӀа коьрта деш дара. ЧӀогӀа коьрта деш дара уьш. ХӀунда аьлча хӀара Ӏуьйрин-суьйрин дерш деш а хьо вацахь, хьо гуттара а генар ду хьан хьал. ХӀорш а хьо деш вацахь, хьо Дела хьахавар бохуш долу хӀуманах а дакъа дӀахаьдда ву хьо. Дела хьахавар бохучух Делах зӀе хаьдда ву хьо, Ӏуьйрин-суьйрин азкар а хьо деш вацахь. Ахь кхидӀа Дела мичахь хьахавар ву, уьш а хьо деш вацахь. Ткъа и Ӏуьйрин-суьйрин деш долу азкараш, уьш лардеш волчу стеган дахар а, цуьнан дахар а хуьлу ша кепара. ХӀунда аьлча вай билгал ма-даккхара, уьш хӀора а билгалдаха деха хан еза вайна. Ткъа вуьшта аьлча, цу Ӏуьйрин-суьйрин деш долчу азкарашна юкъахь дара дуккха хӀиттелла долу азкараш: хьуна бозбанчалла дарах, хьуна бӀаьрг хиларх, хьоьца хьагӀ лацарх, хьуна цхьамма катухуш йолчу, цу тайпа хуьлуш долчу зенах, хьуна цхьанхьа кхета долчу лазарах, хьуна цӀеххьана кхета долчу лазарах, вай ле, хьуна кхета долчу лазарах, хьуна цӀеххьана кхета долчу лазарах, хьуна мостагӀчунна дуьхьал, иштта дӀа, иштта дӀа декхар долчо деш дерг, чаккхе йоцуш. Мел дукха дара уьш. Цундела чӀогӀа коьрта дара и азкараш лардеш бусалба стаг хилар.